อ๊ะอายออกมาเคลื่อนไหว ตอกย้ำความเตือนใจ ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหน อยู่แวดวงการหมอลำ ก็จะขอสู้ต่อไปตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ กราบทักทายสบายดีเอฟซีทุกๆ คน เอฟซีทุกๆ ท่าน มาพบมาพ้อกับข้อยเจบ่าวลาวอีกแล้ว ก่อนนอนค่ำคืนนี้ขอตบท้ายด้วยข่าวข้อมูลข่าวสาร จากศิลปินตัวน้อยอายุเพียง 12 ปี แต่ว่าสามารถมาเป็นตัวเด่นดาวดัง และเป็นแบบอย่างให้รุ่นอ้ายรุ่นเอื้อย อยากล่าฝันตามฝันอยู่แวดวงการหมอลำ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะ อยู่ๆ เห็นน้องอ๊ะอายมาเคลื่อนไหว เป็นลักษณะตอกย้ำและเตือนใจตนเอง และบอกให้บุคคลหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่แวดวงการหมอลำ บอกว่างานนี้คืองานหิน มันบ่ได้สวยหรูและสบาย อย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในสื่อโซเชียล หมอลำมันทุกข์มันยาก น้องอ๊ะอายได้มาโพสต์เคลื่อนไหวเมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าแนวนี้ เดี๋ยวเจบ่าวลาวจะไปอ่านสู่ฟังก็แล้วกันเนาะ การเป็นหมอลำบ่ได้สบายอย่างที่คิดเด้อค่ะ ว่าซั่นเด้ เป็นหมอลำต้องนอนกลางดิน กินกลางทราย ถ้าหนูบ่ฮักอาชีพนี้แท้ๆ คงอยู่บ่ได้มาฮอดทุกมื้อนี้ดอกเนาะ ฮักนะ อาชีพหมอลำ เขียนสามประโยคสั้นๆ แต่ว่าโคตรจะมีความหมายเลย เด็กน้อยอายุเพียงแต่ 12 ปี สามารถอยู่นำชีวิตหมอลำได้ คนอายุ 20 30 ปี ก็ยังมีมื้อเมื่อย จบฤดูกาลปุ๊บ แห่กันออกระเนระนาด บางคนบางวงอะนะ ออกเพราะหยัง หนึ่ง ออกมากะ สาเหตุที่ออกกะอยู่บ่ได้ มันเมื่อยเกินไป เฮ็ดให้สุขภาพทรุดโทรม อ่อนเพลียเปี้ยล่อย สามมื้อดี สี่มื้อแล่นเข้าโรงหมอ ก็เลยปิดฤดูกาล ก็เลยลาออก บางคนก็ว่าสุขภาพบ่ดี ลาออกไปพักผ่อนซะก่อน บางคนก็ลาขึ้นวงใหม่ ต่างๆ ก็มีเหตุผลต่างๆ นานา มันเมื่อยอีหลีท่านผู้ชม ขนาดน่ะ เฮาดนๆ เดินทางเป็นร้อยกิโลนี่ เฮายังเจ็บโต เจ็บคิง ปวดหัว เดินทางไปฮอด ซั่วสิได้เฮ็ดเวียกก็ต้องได้นอนพักผ่อนจักมื้อสองมื้อจึงได้เฮ็ดเวียก มันจึงเซาเมื่อย แต่อันนี้หมอลำน่ะ เดินทางมื้อติดมื้อต่อ นั่งรถก็ย้อนๆ แม่นอยู่ว่าถนนอยู่ทางไทยมันดี มันดีอยู่ แต่รถมีการเคลื่อนไหว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็มีการกระทบกระแทกอยู่ตลอด มื้อหนึ่งเดินทางรอบหนึ่ง มื้อหนึ่งเดินทางรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ไผบ่ฮักจริง มันคงจะสู้ซนทนบ่ไหว และอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้หลายๆ คนที่สู้ซนกับ อาชีพหมอลำนี่นะ ก็เพราะว่าถ้าบ่สู้ ผู้อยู่ทางหลังบ่มีอันจะกิน เฮาต้องแบกรับภาระ เมื่อยก็อดเอา เพื่อคนในครอบครัว เพื่อพ่อ เพื่อแม่ เพื่อลูก เพื่อเต้า ผู้อยู่ทางหลัง ได้พอมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกิน เงินออกแต่ละงวด พอได้ยิ้มนับเงิน ยิ้มได้สองวัน ฝากไปให้ทางบ้านจ้อย จ่งไว้แต่ร้อยสองร้อย แล้วก็อาศัยเอาเงินทิป เงินความเมตตาสงสาร บรรดาเอฟซี แฟนคลับ ผู้ที่มายืนอยู่หน้าเวทีป้อนให้ 5 บาท 10 บาท 20 บาท อาศัยเอาเงินตัวนั้นแหละมาซื้อหล่อเลี้ยงชีวิตหมอลำ หมอลำส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยได้ใช้เงินตัวเองดอก คนมาเป็นหมอลำส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ครอบครัวค่อนข้างว่าทุกข์ยากกากกำ บ่ว่าจะเป็นดอกแดนซอกแดนเซอร์ บ่ว่าจะเป็นตัวศิลปิน ศิลปินเอาไคแหน่หน่อยหนึ่ง อยู่ในระดับหนึ่ง เงินก็พอเอาได้หลาย แต่ว่าแดนเซอร์นี่แฮงแล้ว อดทุกข์อดยาก ได้เท่าใดก็ฝากไปให้ครอบให้ครัว แล้วเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างว่าจะบ่ได้เงินทิป ศิลปินพอไค ฝากไปให้ครอบครัวหมดแล้ว ก็ยังว่าได้ทุกมื้อ มื้อละร้อยสองร้อย ทิปหน้าเวที แต่ว่าแดนเซอร์โอกาสที่จะได้ทิปมันก็มีน้อย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไผบ่มักบ่ฮักแท้ๆ อยู่บ่ได้อีหลี คือน้องอ๊ะอายเว้าหั่นเด้ ท่านผู้ชม เห็นหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ข้างในอาจอมทุกข์ อมความลำบากกากกำ อมความเมื่อย เมื่อยส่ำใดก็เก็บไว้ในใจ ร่างกายนี่ต้องแบกความเมื่อยเอาไว้ สีหน้าท่าทางต้องยิ้มให้มันสดใสอยู่ตลอดเวลา นี่ ดังรูปอ๊ะอายรูปนี้ ก็เป็นตาลูโตนเนาะ อ๊ะอายก็อายุ 12 ปี ต้องแบกรับภาระ ถ้านางบ่สู้ นางบ่อดทน นางก็บ่มีเงินมีคำสิซื้อข้าวซื้อน้ำสิส่งตัวเองเรียน ป่านนี้ก็เกือกอยู่ดงเผือกดงมัน อายุ 12 ปี น่าจะจ้างก่นมัน จ้างปลูกมัน อยู่ตามบ้านหั้นแหละท่านผู้ชม คงจะเฮ็ดหยังบ่ได้ แม่นอยู่ว่าลาวโชคดีมีพ่อมาอุ้มชูเอา แต่ถ้าพ่อนกพงศกรให้กับคนที่บ่ควรให้ แล้วอ๊ะอายบ่สู้บ่ซน อ๊ะอายบ่มักในการเดินสายนี้ อ๊ะอายบ่เข้มแข็งพอ อ๊ะอายก็คงบ่อยู่มาฮอดทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับน้องอ๊ะอาย บ่ได้ว่าขึ้นกับโอกาส โอกาสก็แม่นอยู่ แต่ถ้าเขาให้โอกาสแล้ว คนบ่สู้บ่ซน บ่อดบ่ทน มันก็เดินทางมาบ่ฮอดทุกมื้อนี้ดอก อ๊ะอายนี่สุดยอดอีหลี หลังจากที่เห็นอ๊ะอายโพสต์แบบนี้ คนเข้ามากดไลค์ 3,000 กว่าไลค์ กดแชร์เกือบ 100 คนคอมเมนต์ 300 กว่า เดี๋ยวเจเว้าลาวจะไปอ่านคำคิดคำเห็นเด้อ มีคนจะส่งคำคิดคำเห็นมาให้ ส่งกำลังใจมาให้น้องอ๊ะอายหลายปานใด สู้ๆ โอ้ย ขออ่านชื่อเด้ แม่ต๊อกสายใหม่ แฟนเพจ อันนี้แหละ FC ผู้หนึ่งที่บ่ปะบ่ถิ่มบ่ไล่ ประคับประคอง พร้อมที่จะอยู่สู้กับอ๊ะอาย ก็คือแม่ต๊อกสายใหม่ สบายดีเด้อ แม่ต๊อกสายใหม่ สู้ๆ ค่ะ ถึงจะลำบาก แต่ผลตอบแทนก็ดีกว่าทำอย่างอื่น อยู่แล้วหนู เป็นคนโชคดีนะ ที่ได้เดินบนเส้นทางสายบันเทิงจ้า ผู้ต่อมา แม่นความอีหล่า บ่ได้สวยงามเหมือนหน้าเวที เก่งมาก ความคิดหนูจะพาไปได้ไกลแน่ ตากล้องหล่อและโสดมาก อีหยังน้อบัดนี้น้อ อีหล่าเก่งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้ สุดยอดจริงๆ จ้าหนู จ้าลูก ว่าซั่น หนูเก่งมาก บอสน้อยอ๊ะอาย ผู้ต่อมา เก่งมากครับ หลานสาว อันนี้ลุงโต้งบ่ อาชีพหมอลำ และจะพาหนูโด่งดัง มีชื่อเสียงล้นฟ้า ตั้งใจและอย่าหยุดพัฒนาครับ บ่ คนต่อมา ใช่เลยจ้าแม่ๆ เห็นหนูผ่านทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งฝนมาตลอด เจออุปสรรคปัญหาต่างๆ หนูก็ผ่านมาได้ หนูคนเก่ง เนาะ เอามาฝากเอามาต้อนเพียงส่ำนี้ คำคิดคำเห็นก็ได้เนาะ มันมีหลายหลาย เป็นสามสี่ร้อย แต่โยยกมาสี่หน้าห้าคอมเมนต์เท่านั้น อันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นว่าคติเตือนใจให้บุคคลที่อยากใฝ่ฝันมาอยู่วงการนี้ ตัดสินใจให้แน่วแน่ ถ้าจิตใจบ่เข้มแข็ง เจ้าจะบ่มีวันประสบผลสำเร็จ คือดังน้องอ๊ะอายเป็นอยู่คู่ทุกมื้อนี้ คลิปนี้ฝากฝังเอาไว้ส่ำนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา มีคำตำหนิติชม คำคิดคำเห็นแนวใดก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี